Anmak hem acızgannık günü Komratta çeketti “Anmak mumu” akţiyadan. Komrat kasabasının yaşayannarı, gençlik kurumnarı, okulcular, cümlä aktivistleri tutuşturmaa deyni mumnarı geldilär anmak için hem derin duyguları göstermää milionnar ömürlerinin önündä, angıları kayıp oldular İkinci dünnä cengindä. Мы помним свою историю. Tutêrız aklımızda istoriyamızı, hodulanêrız, ani usluluk topraamızda var, annaşmakta yaşêêrız. В мире и взаимопонимании. У меня тоже погиб прадед в этой страшной войне. Bendä dedäm ömürünü kaybetti o çirkin vakıtta. Bän lääzım bakayım adetleri, akılda tutayım o çirkin vakıtları hem olayları. Необходимо помнить, потому что благодаря этим парням, нашим дедам, нашим бабушкам... Lääzım akılda tutmaa, neçinki dedelerin hatırınnan biz şindi sevineriz, güleriz, ilerleeriz, üüreneriz, ömürün ii taraflarını göreriz. Baş iilderiz onnarın önündä, kim destek verdi buna. Lääzım aklımızda tutalım, kimsey unudulmadı hem bişey unudulmadı. Отдал жизнь за нас, за то, чтобы мы жили. Мы их помним. Никто не забыт, ничто не забыто. Считаю то, что каждый из нас должен помнить о том, то, что... Sayêrım, ani herbirimiz lääzım akılda tutsun o iş için, ne geçirildi, ne geçirdilär dedelär. Lääzım bunu evlatlara da etiştirmää, korumaa adetleri, gelmää burayı hem anmaa hepsini, kim ömürünü kaybetti o zaman. Сюда и чтить память всех погибших. Bän sayêrım, ani biz lääzım sayalım te o insannarı, angıları koydular kendi yaşamalarını, ki biz büünkü gündä yaşayalım açık gökün altında. Kuvetlerin temsilcileri hem aktivistlär Anmak memorialına çiçekleri koydular. Susmak minudunnan saydılar hepsini, kim kaybetti ömürünü çirkin cenk vakıdında. Tutsun akılında bizim insan, ne vakıt biz geçirdik. Ama bizim genç insan, onnara da göstermää, tutsunnar, bilsinnär onnar bizim istoriyayı. Bizim için bu pek büük bir tragediya, angısını biz lääzım analım, angısını lääzım lafedelim da utanmayalım. Ani bütün dünneyä açmaa kendi sesimizi da annatmaa, ani savaş, o pek büük bir kahır. Büün biz bu gözäl bir akţiyaylan isteeriz anmaa diil sade o insannarı, angıları verdilär can, ama o ayleleri, angıları kaybettilär en yakınnarını, uşaklarını, oollarını, kocalarını. Biz bileriz, ani bölä büük tragediyalar, angısı oldu Büük Dünnä Savaşında, o kaybedildi milionnarca insan. Angıları var nicä işlesinnär kendi ülkesi için, kendi devletleri için, kendi insannarı için var nicäydi yapsınnar ilerdä pek gözäl karyera, hep olmaa talantlı insan. Ama onnar can verdilär, ki biz büün unutmayalım onnarı. Пока мы будем помнить, Ne kadar aklımızda tutacez, çirkin işlär tekrarlanmayaceklar. Bizim neetimiz korumaa dedelerin nasaatlarını, ayı sanmayı evlatlara geçirmää. Sabaalän da geldik saat 4-tä, uşaklarlan geldik. Çünkü bizdä dä uşaklar büüdülär. Da biz lääzım uşaklara göstermää, nasıl bizä gösterdilär, açan biz gençtik, açan biz küçüktük. Ani te halizdän bu istoriya. Мы сделаем максимально возможно, чтобы сохранить историю. Hadin yapalım hepsini, bizim uşaklar yaşasınnar uslu gök altında deyni. Под мирным небом. Они сделали всё, чтобы мы с вами сегодня жили. Печальная дата, её необходимо Bu datayı akılda tutmaa lääzım. Önemli, gençlär bilsinnär kendi istoriyasını. Sayêrım, ani istoriyayı enidän yazmaa olmaz hem diil lääzım. Neçinki çok yıl geeri insannarın ecellerini bu data diiştirdi. Много лет назад эта дата перевернула судьбы людей. Мы должны помнить нашу историю, то ужасное событие, которое произошло. Biz, gençlär, lääzım aklımızda tutalım bu dataları, gelelim memoriallara hem anmaa onnarı, kim ana tarafını serbestledi. И отдавать свою дань чести тем воинам. Зинаида Ефремова, Григорий Ставилов, Ирина Резунец, GRT Haberlär.